Hello, sopi te ho, tuni khoa hi Saikul lhanga i sopinu Chinneihoi thi chu in het diu ka tahsan in, keini hung ka chi lhon in, ka seinom neo khat um cha chu video kan bol hin na, ti chu ipi ham ti le, a kijen lai a chu ama kithopina dinga hi, panpina kana thum hon got le ipi ham ka kigot le ka hon a hi, in dalha u hin. Chu nuom mo ka sa lhon a, tuni khoa hi ama thi u ma ka chi lhon ahin, iti thi ham, ilo iti hung kipat ham ti chu langa a jen nu titin, ti tau tin, ana kithopi nu, ana sasa nu houlimna hi, ina ngai diu hin na, chi hat chen chai na het diu hin, lungset um ta hin na, tabang mi ham ti chu ana ngai khom ute. Tun, Lamsi ama hi, a houlim lou le, a thu genthei pen ahi jeh chun, lungna chim lou ta ahi jeh chun, eiho sei chu eiho sei hi sa u tin, ama lungna chimna dingin ama phat ga pe u te. Tuni nikho a, ken jong themkhat ka seinom in, hiche jeh a chu hung dingdoh ka hi in, amasatah in pastor ho hin, houbung lamkai, chule hausa ho hin, ja um tah, tuni kikhom ho jouse, Pakai Pathen mina salam ka hin bol uvin, kei hinkho, chule kei introduction chu na hin sei tauvin hijongle, keima a kona kan kiseinom in, kei hi ahile hilai Tusam a cheng Paothang chule Hatvei chanu a len pen ka hin, ka pa vang um tapon, ka nu le ka insung mite min Tusam vang khoa hung kisei len ka hin, gamdang dang a lekha sim a kana um in, chuin tua hin gamdang a kei ka loipa ka jipa hi Boro ho, Pathen ho toh kicheng ka hin, ka loipa jong hi ahung nom lheh in hinla, amaho service bol ahin, amaho service hi lhakhat na only 5 days leave kila thei jeh chun ama hi ka u dinga ana hanat lai tah, leave kana lah chai gam phat uva chun ahi thei lou ahitan, chule school ka bol u, hostel ho ka nei jeh uva chun khat beh um lou chu aboi phat in ama chu ka hin dalha ahitan, hijongle ka loipan jong nopmo sa lheh in, Pheng, na chi ahile nang jong ti sei ding ham, chulai hung kikhom jouse jong hin na het nom diu ka tahsan in, Dina chu iti tumor operation a chu thi ham, na ichan gei thina toh ham, clarify he nom tamtah nom diu ka tahsan in, kei jong lang ka het nom ding. Hijeh chun phat chomcha hung dingdoh ka hin, asao jong sao mai thei hin, ajeh chu details to clear up ka bol lou a le kei jong ka lungthim nom lou ding na. Nei na ngaipi un lang, bana ka loipa thusei kan seinom kit chu ahile, ama chu eiho pao jong hepon, chule Dina chapa Mamang hi kei koma school kai ahi na, class 9 sim ahin, Dina toh na phat cha kon tenga kihou ka hi hon e, boi, boi ta, loi le gol a, Tusam a chu hung len khom, chule ama kei sanga kum atah in, hijongle loi le gol a hung len khom ka hi jeh uva ka kingailu uvin na. Kei vang dai jong ka kidai jiuvin, Haokip, Haokip tin, Haokip chanu tin ka kidai jiuvin. Abana ka loipa hin ahung thei lou phat na chun U Thim koma khun, Didi, kei la hung jou tapong tin, he Dina na hin lai a, kei ka in a hung kinga a chu. Gracie pa, kei ka dam a nei hung thah teng le ka in a acha, ipi ta, vatot sa ka neh sah ding e, ipi, ipi ti ta e tin. Vatot sa toh ipi ti tam. Sehdoh a kineh e tia, hos a vetsah ji, sehphu khat ki he ka in koma. Ho chi malcha toh ka neh sah ding e tia, Dina ana houlim ji chu. Kabak, kabak hin di ai. Chu ka loipa jong chu ati ahung um chu apon a lheh jing in, chi phat na chun ka loipa chun, Didi, kei la ka hung thei lou ding tan, Dina ka hung thah na ambulance kin abon a ijat jong la ka pudoh le tia sum jong chu ama hin ahin pe tai. Ka loipa chun, ka hung thah na ahi tai, na in a iche ding ka na ti tia, ka hung thei lou phat na tin, hiti chun hospital life, hospital days chu chomkhat ka hin seinom in, ka u hi, ka u Jonan ahin sei ma bang in, i kihou chan le hanat asei. Ana kitai tin phone chu ahin cut jing ji. Bana kei jong ka lungdong, iti dan a kei jong hanat ka he, hanat kin dental problem ka nei in. Hiti chun ka u Dina hiti ana thu thu sang chun, ai he Guwahati langa hung in, sum hung kihol in lang na. Guwahati a doctor hoitah tah um e, sum vang lut ding ka ti le, he nge Pheng hin ve nange ati. Chua chun ama jong hung kigo in, ahung jing tan, pao jong ahet lou he khat. Cha Pheng, ana ka hung lhun nung chu ana tou thim e, bus koma chun chap lou lou e la ana tou e, ka lungset dan, ka vet chu kong ka lainat dan dan chu. E, Pheng, kol ngon ei vet dan ka kichai jeng dan hung ke ham o, tin kei in, lungneo hih ta, lungneo hih ta ka tin chen. Ka lhun in ama chu bus a pui ding jong aha chu, ahung kita tu ji la na ji va la ta chu kap ji e. Sia chu kei hin, Tezpur lang hi kei ho hi Arunachal border a um ka hi uvin. Train a hi pung nga tabang a jot e, hiche chu pung nga tabang jot na chu train a hi ka pui e, ka in lang chu ka jot pi e tai. Sa ka chi hon in ta ka ki dai dai ka ki houlim hon in ka lhung hon tai. Chai Guwahati hung na ding a hi preparation ka hung ki go noi tai, ken ama i su mi zat zat nan ki pu am. Sa ka loi ka pai ho Guwahati a mo contact ka bol in. Sa chu ama ho hin a cha Ulubari a khu dental hospital urban clinic kiti khat um me, min a ha sei thang lo in lai chu ka chi hon tai. Ka chi hon a hin doctor pan an ven, ama i a ha ka u Zona sei ma na ki sa do. Chuna no ba da. A ku ma a kui ho to tong kha tai, a chat hoi a nui lang ama ho chu sit tai di ti, he ho pa wa ke sil RCT bol de. Cha RCT chu bol ta te Pheng a ti, a thu lal wa lal an chi ji so. Cha chu ka bol kin hon ta, ba na doctor pa ni ni zo le nong kin hon di, a ni pen wasted ti e ti so. A lungin a mi emo. Chu chu tam anai su ji, infection chi ja chu la do de tai ti. Cha hi kei ni o la ha ladoh hi ko jo na ba nom thu ahipoi. A na thu lam de lai na ladoh ya ti na bol po te tam mai mo mo lo hi. Cha hi ha ladoh dinga kahung tha kon kin hon. Ka ladoh hon ha chu ta sa no pa da chi ka ki le kin hon. Cha hi ni nga jo wa hi a ha chu Phamong mong tolong na chi chi da na hung pom doh ta jo. Pana ma en pi sei kinam hostel cha pang to nei koi jai na se ta phun kit ji a ha hung nat pha la ko jo na sei ma jo sei lo lo dik sei. Ha ki khai li de ka thi li tai ana va le koi mi mi na thu dam ta. Be be phun jing ji ki kina kit ji hon kei ni ka loi pa me e ma ha ki kina he tai ma ko ma eini sa vai da la. Eini ka kina ji hon e tai. Abana hi ti a cho ka u jona se mo to doctor lo se yong a sit ji a mai. Cha e ti chi pa cho thiem yam jan jan nang chu kol pa cho thiem lo he. Ti an na che he. Ka mu mo he nung che lo dia ti lo ha he. Ken ai hi ku ngai in. Khat ni kana na dam de po he o them khat patience bol in ni ha ki ti chu na an to ni jan ni nga jo ai. Khat vei cha ka ma ka chi ki non chi pa ko ma cho thum vei chan ne ta chai a ma na tham le la check. Uska that problem to solve thik he ti so. Apo na ki chai. Ipi problem na yam ki yo ka he poi. Chi jan chi lo hi ni sign lang fo. I am surrender ati ta so. Chai aman che kit ka thazung min te pheng lai ai phang pat hung chat ji ye ti ke. Chai na thazung na na chu chi di tai ka ti ho na. GNRC ko ma ko Nemcare Hospital kiti le ta khan mi. Lai ka chi kin hon le. Doctor nu ni ama chu ve yong ve lo tai ga lai tu sa na aji tu tu problem ka sei, esa esa wa this and that ka ta aji na. Lu hang ki le tai. Ami vet vet nang chu, hita chu mi ki vet ham. Hi bang na ki sa, tham nang ai tham lo. Ei vet la, ei ji la chu, ti ka dam nang ta, lu hang ki ei tu, pheng chi ta, ti ta, ei ko ni ki ta. Sai kahung do kin hon, in ka le chi kin hon, abana hi. Ta in nang chu ka ma gam hat pung li pung nga ka zuat ji hon, ji cha, lu ma chal bol dal ta, um kai ta wen. Abana hi ka ji pa koma ka sei ta. Gracie pa, hoi lai pu la mai satisfied te he, a bui tai, hung in nang yang su ti ki la nai wo liang do tau te nang na pau wa ki pi. Doctor ho ka ti a chai ken ka sei ta. He o, Apollo ai chi di, Apollo chu expensive ai ta wa ti a de, he nge, sum la pai lungneo hin a ti so. Lungneo hin phiang lungneo hin sum jong kan ke a va jong na nu jo nan an ngai tu di, ka loi ka pai hol na te ti an hol ding e, na lungneo lo de ei ti so ma hin. A hoi lai pen, a man tam lai a nei pu de a ti ta so. Ai la Apollo ai chi ding very expensive ka ti ta. Ko he ko he ti ka chiu. Hospital sa vet sa ma to lung hai ta so. Cha ta bang hospital ka ho le ti so. Am long ka lung dong ti vet sa lo lai ka chi wa nai. Ama nerve doctor ka hol ta so nerve doctor ai ka chi le. Chai doctor pan ta a ju le le tham le le lang a bo. Lai wa mi a ji le. Pen her ti lama mi Hindi yong he lo English yong he bi lo so. Kei ei translate sa di lai nam ti le nge ti lai a ju lhan na ji. Hi lang a ju lhan na che pha na chom mai che ta. Iska thoda neuro problem hai ti so. She have neuro problem. Nerve lo mai te neuro hai nek chambal ko neuro kiti chu i luchang ve ho ta so. Hi lai ko i so ju ka loi pa to ke to u di nai kam lu u tai. Chai neuro doctor pa ti ti sa, a mai ti ti dental pa a ha so ya she have somehow dental problem. Even though let me see, tai tu so. Chai doctor pa machine khat an on in tin chu. Ai sum pe ta bang ko. Tai khawa ko na ki so ma kei lai tu lai tu lai tu. Kei ei tu a so 5 number ki ji machine ai kam. Chu ka to ho nai 5 number ki ji chu. Kei in su tu to a so tai ka luchang vai a tai gari to ma ka ki thin ji nge. Ta u di na ta ga su tu le. Imang ti lo tai. Chu pa na doctor pan volume cha kal sa 6 a ko khu he lo, 7 a ko khu he lo, 8 a ko khu he lo, 10 ge bol a khu he lo pa na so kei ko ma se, ka ji pa to kei ko ma se la. She have very serious problem है इसका। बहुत बड़ा एक ठो problem, इसका माथा में problem है, not in dental, ati ta. So ama head, aluchang problem e, aha jong ahipoi, athajung jong ahipoi. Ati jeh a tuni hin admit diu tai, ati ta. So emergency MRI ga kisei le, one thil Xerox ibol tabang a, khu i body scanning kibol. So a head lu ga film a kibe ho toh a. Chuchu ibol diu ahitai tilou le ama aboi tai, amat doh pei nge doctor pa. So. Chai admit kahi hon ding kona pheng. Ana jiva le kol ho la iau iau toh nei umsah hin di. Chai single bed ka vet kit le kalhai toh jeh a 7000 gi ti. He dinga aman tam a khoi e khoi e iti chu chat man tama chu jan khat gi dam a he kata ke. Ka anop lou sasa a man lhom 3500 pai kahung kum lha hon. Nom lou e mai man tam tam a hol jeng. Chai kahung kum lha hon a family khat toh kaum khom hon. Chai ahi aha hi date 13 ni a admit kahi hon for 13 night. Jan a hi ama MRI kibol le 1:30 le khun. Immediate ati chu, she have to be immediate MRI ti chu. Okay, okay, kati uva, kaji uva, abana admit eibol uva. Jan a hi u ding a toh MRI anabol tai. Jing 10:30 le report nung kila ding. Chuin MRI kichai a kan pui toh kin hon, nurse nu toh abana. MRI result chu 10:30 a kaga hol eipe lou tai. अभी नहीं मिलेगा, then you will not get right now. Abana after 12 o'clock you come, ta 12 o'clock a kache kit le doctor pa chun ana boi ta chuin kaloi pan in phone, ken kala aman do, in khat to stair ho a kache le le na chu. Chuin doctor pa hin eitousah ta chu, eiko, "Sister, come inside," ta. Chuin, "Who is she?" ti, "Nanga dinga ipi ham?" "My sister, cousin hi," kati chu kei. Chuin ati chu, "Ama hin nisa ani am?" tina inquiry eibol chu kei in, nisa ani am, ale aumchan ita bang mi ham, alu le lunghang se am, aluchang na ji am, everything eidoh ken lunghang chu kana he ta chu ni ni nga ni gu ka in am da, somehow angry mood he kati chu. Abana hi doctor pan nisa things ani am ati chu. Ga sei ding a biri, cigarette, khaini. Kei hin kasei ta, "Doctor, ama hi actually Manipur a kona kei in a kijen sa angin my cousin hi. Ama details hi I don't have any idea," kati hi. Chuin computer an on a ta an kai nai nai a. "तुम्हारा दीदी का actually brain tumor है।" Kang chu kaluchang vai leu ta brain tumor ei jong lekha kisim doh. Tuni chan gei a brain tumor he jong kihe kha lou ka insung a jong lang kaum nai. Ta a zoom an vecha ye pa de te avom lai si sa khona ta kin. Avom lai ale na le ta देखो इतना बड़ा है, inchi inchi tia ei la doh sa. इसलिए तुम्हारा दीदी का जो brain tumor है साल पार हो गया है, बहुत दिन हो गया। Adang sot na ne kipan ahitai ti. Ama second stage आ गया है। जितना हो सकता है इसको operation na bol ding, ati lou, atouna ham, adinna ham, alhu ding thi ding ahitai ti chu. Sa kei kalung gim jeng ta, ko Jona ka phone la chi ta lou, koima chi ta lou, Maojang ki a phone ka on a, Maojang kiti jouse ka call jeng ta, Maojang ho phone khat cha chi lou, mi khat na hung chi. Ama kihoupi thei behseh na um tong, peng lau lau, koi ham na kei ta pon. Abana hi kei ka nao ka million khu tu sa ma, kei ka naopa ka nute ka call a, ka u Haolal te toh nin kihousah uvin, kihouna ding urgent khat nei ding a, ko ngai ka sei lou lai, date 14 ta chu. Chai mamang ka kihousa, mang na palin phone in lang, ka pa chu in call uhen ka nunga lam si ahilou le in kihousah ta cha chu. Ka u Haolal kan call a, ama a call a, ka u Jona kan hol kit a, achi an sei nu koma. Ni la lang lai, na ti chana Jona toh nin kihousah dia, sama dina um na nu chu ka hi, ka ti chu kam ni ma um na nu. Saman ka u Jona non call ta. Ai hi he o, ka u dina hi a ha nai pu, my brain tumor serious condition hi na. Alim chu adam yen na ma ipi ti diu tam. Aman pheng ipi ti diu tam. Ya doctor pa non a sei he, sister, brain tumor hi na u a hi cavitary tumor ahi ti chu ama hin. Iti sei ding ham brain cancer, ajat jat min cavitary tumor hi, kei hon lai a jong operation ka bol uve, mi jong normal in adam ji nai, themkhat vang time a la ji ti chu success di. Ahivang a one thing I want to say ati chu, nang a chance hi a sum hi tam deh deh, approximate 4-5 lakh hi ding tai ti chu. Ajeh chu chu risky, brain khat ga kihong kiti chu sum lut ahi ti chu. Chai kei jong ka lunggim ta date 14 ni ta chu ipi kiti dam a mun a neilou chaga, sum le pai neilou ka he, ipi kiti dam ta kei ka lunggim jing chi pa na hi, KSO ka loi ho Gogo Khongsai amaho chu KSO secretary. Chai Gogo ho ka phone ta ai Gogo khat vei Apollo Hospital a hung uvin kihou ute. Ka u nu khat mun Pu ka boipi le brain tumor um dan ama nga het lo lai hi. To approximate 4 to 5 ati sum mi ja roi lai kila dam. Ka min sol dam ka koi dam ipi ti dam. Hung ta diu ka ti le chai a lawyer pa ho to KSO chu hung vai ta. Hung la chai doctor pa ho lai ma lam si ka lai khu ta ka chi ko mu Assamese Hindi nal de English chu. Cha ma ho doctor pa chu inquiry bol chu. Sir किसके लिए ना लेगा te sir pan sei ta chu. Ama hi 8-9 hours lut di, alu kihong ding, alu ki kamo ding NSS man tam ta ta hu di ja chu. Chong chu hospital dang a na chi le tam na lai di. Ahi vanga iti sei ding am na nei lal khe vai lekin force ka bol poi. I will prefer that is mun dang a ka sol ding na your choice. You're up to you. Nang ho khona me, nang ho thu thu ta mai surrender lo ki bol na. Cha hi kei ho hin ai le ki ki ho man man han jing khu date 15 August ta chu laya ima ai lo wa. Assam mi mun dang a chu 15 August to pura block chu. Highway, dukan, ima jouse block. Cha hi na date 15 ya ki ho som som dingai kan a gial chu kei ho ipitil 14 ipa Gogo ho ka sol ta ta chu. Ai pi pi le go ki het ma tu tu te ka changa um ka in kei jong ka lunggim na je chu. Ka zan sa kiti vang chu ka loi ka pai hi bo na. A insung mi chat jong chu ka hi poi ka ti chu. Cha heng heng ni ki ho na ta ma ho ga rin ki ba ka su hi ta. Abana hi chi date 14 ni jana hi pu som jo ai na va la lo khat an ka u ta chu mai. Ki ong ako ma chu lukna khat ai pi sofa ta ka phone kavetna ngai pu ta kai mu thei lo. Cha i i pi u tiam pu ni jona hi lai aha chun an chi ati ti an bola hu ki sa na kho a ke u kang ta chu. Suddenly hetman lua. Ang kan jing pa na so, nurse, doctor, ta kapena hospital, ka jing na in dalu oxygen an choi ja so, ka loi mu ka jong nurse mu so, pu lua so, ma so, masanga pa kan ki ho han ta. Hin pu in ti so, cha ta man ka hol, ka ko la kei duty kichai tai lam si pu so ma so. Cha nei khai ho khen an la o lo ka ti tei nei le pau kahet lo e ti. Ga sai ding a. La o lo ka la mo nang dalu क्या हो, क्या हो, what happened ti so, happen in my sister's happening something, please urgent ta. Kaje Pathen ta tau na yo ka man ja ata ICU a thu chu. A thing ta sai dinga tuni chan gei hoi ta ka ki won lo ta. Ata chu ata sa ho chu i khap di dan ta chu. Seithei lo ko phi la. Cha achi date 14 ni ama hu ki sa pha na chu date 15 ni a doctor pan ei ku, doctor pan 14, 15 ni a chu ei ko ki e ta mai khatvei visit a wai. Sister, आप लोग क्या करेगा? Ipi na lo diu am na sister condition hin a serious tan, apao thei tapon, iti seiding a pao nom tapoi aha ma na le na. Ipi na lo di tam di so. Sir, time neipi vin in langa wa tong kyo ka u jo na kan sei da he o ka u jo jan na ki sa ni na na ki sei dinga hung ni do din ta ko kati ja he pi kiti tam. Ei la pheng iti ipi sem lak li lak nga ho vang ding ase. Ei la pheng nangin process tu bol te tia na bol tan adam ding thot la hi jing atia ma confirmation an bol hi ta. Midang dang tong kiki ho man ta lo. Cha hi khatvei ama hi all jet taba hu ma hi khatvei phone an thum so. Pheng phone ati so. Cha hi ICU ai gu ti ma ta ka ve na phone ka pi le aloi ho mi li mi nga number ama hi nana call le ati so. Ama ipi kati ham ti chu, ipi kati ham ta kei lai ai tumor ma achi ja na he cha a sa di kati chu, nadam le tai. Ta acting taba ko o lo chai, a lo lo mi li mi nga number chi na ji do ding na call ding ka u titi mi nati. A lo lo koi koi yang tu kam ka koi na. Ka call ta chu titi condition ho chu sum le pai thu se ta ka call. Cha abana, ama ho ka call masa ko jona kasena. Ani chu ipi ipi le ama loipa hi ama koma kase. Cha ko jona in ai la pe ipi ipi chu le process bol taun ta video ko ra ko vetsa he condition wen. Abana hi upai ama chun iti seiding ham ke yong chun nei lo gante ji wa chu hospital chu ma ka kiho lai ta chu midang dang to ama jana ong ki sa pha na chu. Chi hospital chu da hon nang ki ding aumta chu. Chi da chu ke yong chu mo ka sa. Ipi ipi le doctor pan ai le doctor viani janam kado ta chu doctor, operation करने से कैसा होगा? 100% sure or you are not, please tell li ka अच्छा से बोलो, बचेगा ना नहीं kati jo, kei Hindi ham thire ham kati direct ना question का बोल दो. Ama hin asei cavity tumors में कोई problem नहीं है, इतने इतने से ना serious हो sua ahi dipoi va mai athajun chi ana pa langa thum achi langa khat chi langa khat chi langa khat chi chi kika umri ja noi pain aha chi blood circulation passing athisan hoi ta pass lo hi ti so chi ja na sa he vang athu thu le nga at least five six day ama hi boi di ta hi ti so. Sa ko zona ko kan sei kilai le piang operation chu process bol taun. Keima ama date 16 ni ka chia doctor, we are ready to do operation kati ta. Sa ama hon paper som lang an la do ti cha signature na ka. A ki ji mo kasim na kati za tho he. Ahivanga chu ama adam pho le, aman doctor pan sure atia chu signature jouse chu kakai ta he. Chai ama hin lakh ni nan het diu ve ti da. Chai kong jona kan sei kit aman lakh ni an thot ta da loi pa ho chun kihuana. Tia chu operation kan bol u. Abailam lama kan sei ni tan. Operation kan bol chai chai uva hi ama hi doctor pan asei 48 hours hi unconscious aum di. Lou man tamtah kikap hi ama hi chu conscious, unconscious aum di kho het lou di sense anei lou. Cha 48 hours chu le ni thum mai mai chu na. Ni thum chu akho tapoi ti chun um tante kei jong kavet ji uva chu gala kavet ji a ni thum chu kanga chu imacha disturb lou hela ka um a BP ho chu kavet ji ka loi ho nurse ho kathot suan ji video kala. Sis normal ti ta kalung jong, doctor pa ni thum sei a, ni thum mi lungmong sela kangai. Cha ni li gei aum a hoitah min an ha lou tai. Cha ni nga ni ahi, cha hi kei operation kicha kei hoitah kho ha lou phat a kajipa ka phone ta. Didi tu titi na min mit jong aha jipoi ti is ta ei pin sa jiu cho. Ta an ha ji akha pe ji. Tia chu kang mamang chu hi sol tan kati kapa hi mi chapang school kai kai bol lou de ti kei ai he insung mi a memory hi na tom to lom avet gun u he na. Chijeh a chu memory jong masanga tama chu an bekna dinga chu aman kho ja a, asei thei lou pa chu eiho health ibol ngai ati doctor pan kati. Chai mamang hi ka gapui ta chu achapa hi school akai vanga chu kei in kakou nom lou hin cha operation gei chu kei kachang a kaboipi jeng. Ajeh chu in langa ho kakou le apao het lou pheng boi ati lai nge le hung kihouto uvin ahung uvin kati jiji na. Ahivanga chu first lia kasei ngam lou he kei aboi chu kahet sum ahol jeh uva chu. Henge jona pipi le sum chu ha hol in hin hol uvin kin boipi na ta kei jong kana kipe doh tho he. Ajeh chu ama jong ana dam nom uva chu kamu chu kamina houlimna ho. A idea planning ho pheng ti kabol ti kabol ko le kachate ho kan pui be de ti chu nang school a kai ding ngai ta. Houlimna ho chu kei jong kalai na chu. Sia ta ha pana ka pana bana mama hu ta, achapa hu ta. Ama amu akap ma leu go ta chu ka ken ka pu ta. Iti dana gorang tai nom ham na ni na sa the ko win ho win ka. He noi ti tai nom ham ta. Ta chu mama hu ka koi den ta chu. Operation kichai a pana ma hin ei umpi ta. Keini tai nunga achai ko mon ta keini bou. Cha chu ni nga ni gup iti a chu ol ol a mit chu aha ji, aha thei be chu. Ita iga si lou ha le ji, aban kit ji chu ta. Hoitah husum lou hiti tabang a chun pana doctor pan ama hi, ahai hu hi achama, eiho normal hai bang hin akila thei tapoi, ventilator ka to di, ventilator hi minute wise a sum chi he ti chu. Ahin na hu sum a na kicho oi tai. Cha ei kong jona kan doh kit a jona ipi kiti tam. Aboi dan nan chu injection khat akap ding le signature ati lou ai undersign na ti sem kei nopna a kapi e ta hoi kai sa ji jiu chu. Lou khat api ding le injection kei jong kalung dong tho e. Cha ei kong jona lang kan het sa ji ji cha ei ama in deu pheng bol thei chan bol le nang khona kapi e ta phone jong chi lou. Ata ki kei jong mat thei kit ji lou chi a chu. Tia hi, iti sa ventilator long chu kana nop ta hi, ka bill u tua ka sum u hung tam nai chi pa chu hi. Minute na hi suman lou ai ta hi, ventilation a tu chi chu, a kama pai khat chi chu na. Ama ho hin asei, ahai nop ta, ahai, ama hi mi atha ngoi hi pha na chu, ei hai bang a hai lou pa chu ventilator. A tu chu kama kona lungs a hi ko chu, nang ngon ni, nang ni lou. A het lu na lungs a kona breathing a la. Chi chu langa ki tu langa oxygen. Mun ni mun tu ma sum chi ta chu. Chom khat jou a hi ama hi ipi sem atahsa ngoi tai ti kit u chu. Atahsa ngoi jina chu ipi ham machine khat tai tuai le le khat le tahsa va le le chu. Chung chu minute wise a sum chi kit ta chu minute na ka la a di ve ta ka adam to la ka ta ka nu kit ta chu. Iti sei da aboi sanga ta chu cha minute ti a chi pang chu sum lu a kama chi pang sum lu langa ICU jan khat na sang sum sum. Ka lungvang dong tho ahivanga kei chun adam ding pole sum le pai chu alam lam hung um tan te tia kana kinep kit na. Sina chu lungneo lou vela ma jong adam nom jeh na chu pheng lungneo hin sum le pai ati ho ka lainat jeh na ka bol kit ta. Chai doctor pa na sei ta chi atoi si se chun thei pon te sister, kei ho doctor medical meditate ngai di tai nu u ni atha pum lou na ngoi ati so. Sa ICU ka ta ha lou ai tai, ventilation lou khan lou ai tai, chai ventilation ni ahung ol jet ti di ta so. Ama hon medical doctor hon exercise ang bol. Ama hon chu charge api kit u hi. Sum chu mun tin a lut jing ai tai. Chai, iti sei dam. Doctor pa chu ji a pu ma khai khai ma li sa bol mun tin a ha bol a da ha. Ye mang chu charge ka piu, a jen pa ka piu. Adam ding dei na chu ko zo na no. I sei yo si chu da lo i tai peng bol thei bol jing na ti. Aba na iti piti ki tam tai ni khung ching chi ta chu na operation jani a bei ni chu 16 day. Ni 16 hospital a ka um ni chu. Ka khat jan ni chu ni 16 chi masang a, amai lha khat mai mai ding go ta kei koma ahung vai tham nei na. Cha hi doctor pa, ipi ti sei dam. Chi chu, cha hi, chi pa na kei in ti ki ve ve le, anu mobile be se ne, insung mi khat be hung ta ve ngem, ipi ti nga gen te na ngen na sei u tam ta hi, ka hung ka thoi ngai ta kei, ka dam moi AC a ka ji pan jong. Iti dan a pheng ti ho to mo an nei ta, so sa u thi mi kan ko ta ma hung keu to a thi thi man so to. Ama hung nei nai cha na lai, sagon sem ni ho cha na lai, khat ve ni sagon sem. Sa i thi thi mu nga ka u thi thi mu ha pa na pa ngai va mi ham le pau hello hi za cha ta ka mu ko u lai na ding jo si kei ho ka lai u na. Iti a hi, hiti a kijan chu, sei suat da tan tin. Hiti chu he na condition chu. Chule doctor pa hin a sei na hi. Kei ho hospital a vang hi tabang hi normal, mi va do he na dama chi do um chu a he ti chu result a biodata hung ki no mi ka do chu na, pharmacy to ho na. A cha hospital he a ti su kei chu. A va na hi pi hung ki tam ti le i chin ni gup ni sagi hi tai pi ding a ma hi ti a hung ham ta kei hung doctor ho to ka kimil ta chu, wai ka tia ka koi san ta. Doctor pa ai le scan khat, ipi ati ta, CT scan la den, han te ka CT scan la den ka zo la ka nui lang pe. CT scan a chu an mat do ta. Ama in a ha nat la ya lo le ai, an ha man chu over attack ti di ta chu. Na, lo le ai, an ha ne val tha zunga na ki kap, an ne chang khat ne nia, ne thum, an ne antibiotic ko zo nan sei bonga chu. A hung chu lo chu zar an ki pu he. I cho chu jina chu tahsa hi ngoi ha, ta ti chu. Aga sei dinga chu paralyze chu di lo, chances it may come ti chu. Paralyze a hung hung thei ta ti chu. Ka lungim nei ta le doctor Hindi nam piti dam ta ka do ki ta chu. Hindi ngai vang a gen tei ta Hindi di ti ta chu mai. Time ala di, time will take. क्योंकि तुम्हारा दीदी का भी गलती है, ama mistake है ना। Lo le ai limited he mihem tahsa chu, not animal ati chu. CT scan a chu a pura tahsa chunga chu acid tabang chu amu ta chu. Aman lo le ai ana man se a chu a tahsa chu ngoi kha a. Ni nga ni gup ma a hai vang a chu ama chu hoi ta hai lo chu an mat do ta chu. Cha ai ai le PP le doctor ka sei ho ma sum le pai chi no chu a bol chu ke continuously a ki bol chu exercise hung ki bol, a bana hi ipi ti ki tam ti le. Tua chom na mi ga se le. Jani a hung boi le, jani chu ipi tai ma, mi ham. Monday, Sunday ni a para ti ti mi visit na chi lo ta kei bo ka chi ta peng chi u nang ati a chi la kap kap yang ti la ha si ji val na u dina ti a ka ji la ka suan nung ji. Se na kei ka chi kei, Sunday ni ka chi a chu san hen nung jing e mi chu. Ka tham le khonung pe jing, chan hen ni ka noi ni na sun ka phone hun ta diu, ICU fourth floor ka u hi a sa in a san jing ka ti so. A mi u ana san jing a hai ho to ha ti so. Sai doctor pan la lang he ko ta. Tumhara didi ka bahut fever na, bu se kusin ana pha ta so, Sunday ni a. Very unlucky ti jong vangse um tan bu se na pha tai. Ama hi la normal nang la kei banga lo la ka pi thei pon. Na, busi kusi paracetamol antibiotic jong ki pi thei lo, iti operation ki bol chu seidam, ipi ti seidam, a ghau, a mun chu, ti ta, a place chu dried up lo lai chu. Se se da chu ama hi a lu la go lo lai ti di dan jai ho pawa. Chuchu, ai dia chun antibiotic mi, aki ama ha chu dam lo lai ti dan. Antibiotic yan lang, paracetamol, ei ho busi ve le, i ga ne ho, chu na ama na ne thei lo le ti chu. Chuchu, ai nong ho thing hang, iti sei ding ham. Ei ho ni na busi ve le, pi pi lai, ki be o nai, pi pi mi ki mu chu ko, amu ho na bol ta chu. Lo ani, ai bang tem tem ani sa u dan chu. Ai so ka la do a za ani a koi pi ja kem ho ta bol ju. Hi dia chu a bol la ma treatment a bol le za ni chu. Ma ni za na chu hung lal ha na. Avangse ti dan na le, kei in tua hi ama dammo na, chi chana ka sei la hin. Amang dammo mama na hon het nom ji wa chu na. Ama dammo na chu chi chan he ti a chu ka sei hin tin. Tua hi ken a chaina ka sei nom chi chu le Udina story chu ahi tai na. Tua hi a ban na, ai hin ki thopi ho ti di ta chu. Udina hi 4 unit bottle, 5 ahi tiu. 5 bottle thisan ngai di tiu chu. Ken KSO so, KSO ho chu ka call ama hon sei ta. Jani dunga thisan pingan ka hi win mi khali ko um po ve ti chu. Ji chu khat na hi mi khat vei bou ki pi thei chu vel vel a ki pi thei lo. Sa ke ka loi pa ka phone ta. Grisi pa, doctor hon thisan di na pi di ve ti na nga. Ipi ti ding tam, cha he ama hin kya karega, KSO na phone number ta he, he ta i, kicho tho dinga ka dola kha, bottle khat na chu 7000 te, he, 7000 hoi lai kila ding. Sa ka loi pa hin ama loi a pa hi boru ho, sepai ho, lai, a nai nai a posting chu ho, an phone ta chu. Ama ho hi mi group ni ba. Ama ho le hung ya ta tuni mi thum nga jinga mi thum nga ama ho thisan pe ang chu boru ho chu. Abana ama hon sum jong eipeu kei kanu go, brother, ngai he, ngai he. Thisan jong neipiu ti nang sum ka kila da ka no lo i va chu mo to ka da ka be nga sum ei het piu ai da hau chu. No u ka vet na ka ki thu pi na ni ha pun ja la ti ai ei da ha tau na. Thisan jong ka piu. Abana hi hitia chu, iti sei ding ham, ka sei hai um mai thei na tam ta hi le Udina na chi ka sei chu a kit tan, abana ka hin sei nun chu hi le, tua ka un a da ha a cha te na. Kei jong hi jing le thai le kile ding kahi tan kati na chu kei jong responsibility nei kin hilai a um um thei jong kahi lou na ka um hi ka loi pa na ga jui ding clarify jong nan bol ding insung mite to hoi ta na ken jong ka sei nun jong la ka jo cha na kei jong ka pan le last ending 16 day, 10 day kei ding ai 2 days in da ha jong chu boi jing a ji chu chapang neo cha cha jong ka koi hostel a ken ka sil ji na la e. Ya ka poi a ka boi va chu ka in na na tong ho ka pi do a na. Ka chi a kei lunggel dan jong ka u jong nan sei bang ka u hi lhasi pon de ka ti. A lu insung mite jong ka oi mo poi. Kei gel dan sum le pai nei lo chaga noi a na. Hi chan ge a jo chan wa sum vang a pi sum le pai kei ko mai ma a ki sei ji thu vang a chu ti sei ding am, ki chan chat ti di ta jo. Tuni ne ding am ta poi ti a jo ei koi lo he. Ka account a chu na, sum hi balance a u jo nine, hol na tei ta ta hi hau la li ta ta ei koi pi ve. Chi ja kei jong ama ho chu jong ka ki pai no jong, sum le pai in Udina chu hu jo lo hi bo ve na. Sum le pai ji a thi ham ti a na la lo hen ding e. A ji chu kei amu na um ka hin expressly a ka sei he o. U jo na jong na gel lo ding Udina hi sum ji a thi ham ta na gel lo. Ama hi sum in a hu jo lo he. Na, tunin sei leng a chan ding a lom ti de ham, na, Pathen thilgon ti de ham, ka ti na chu i ja na mi, min i gel vang a chai na chu mi Pathen khut na um he na, tuni nang la kei din mun jong i ti ding ki sei thei lo he, chu ja a chu kin tuni na ngailut na va, khosung mite nang ki khop va, na lungset na hi a mo en sung a ti hin um sa jing ti mo ka sein, a cha te u len lo ding mo hi, kei hoi la um lo di kai ta vin, chule a cha ka sei nun ki chule mamang chu ka loi pa nan nun pui ki de ti so. Nan nung pui ki de pen, kum khat kum ni e ni ko ma mai tan to class 10 a chai ni tan 9 a sim ta chu. Ama chapang sei ngai ta jong hin, ka thu jong la la he, nung gial jong a he. Cha ka loipa hin a pa le a nu, aman a sumnite koma ana sei den a. Sum le pai na lungneo lo diu he, Mamang hi, kiho koma class 10 a chai na. Um ding he tia nan le pui de ti, ama ka kiho le, henu a ki chomkhat ko um de tin a ka hung kiho nai ta. Sia Mamang e, ajona nu na hung sual ding, chule chapang ho koma ka sei nung chu, boi, na ngose it bang tu nei lo so. Vannoi leiset chunga hi gamdang a khu che ta lo. Mi chan chan din mun a tu nang ho lai, na pi na pu ma, na sopi ma, na khosung mi ma, i thisan ta i ngailu i phung chan mi ma, itia hi pi dinga na lungneo diu ham, nangho na lekha sim bang bang hoi ta na sim diu, na nu lungtup, na nun in chen ana ngailu, na chu na sumin lo diu. Mamang jong kin ka sei, boi, chu a jong sei hi, nak na ki o banga na ki o ding, kei jong ka nu le ka pan genthei ta gamdang a lekha ei na sim sa hin. Ima cha ka ni hi jo le ma tuni insunga pan lana thei chana ka la ta ma, nang na naute nan bol le ka tia. Kan tin ko ka loi pan na ka lo yen ding, na pa jong na lhamun ding, na naute na lhamun ding ta hoi ta kan hi lua man an hil e na. Sia cha chapang ho jong na lungneo lo diu, pi dinga na lungneo ham, na nu chu lum sai tai. A thu lan na kin ka mu e. Pau la pau thei ta lo na, a ha lai lai a me thil kibut ahi jeh a chu. Hin do jong la gen tai ta, hin do de ti hi a clarify ahi bol lo tai. Pai ma la de. A ta a sa a man lo a na ni e val ti dam. Aman ama kibol ta bong jong he na. Chu chu nang la kei thimo jong ahipoi. Doctor ho thimo jong ahipoi. Jani a thi ni hospital a chu KSO lamkai ti de ta. A he thim lo ti de dan. Chapang ho chu mo lung han han jing. Chapang ka del go lang chapang ho ngai chu. Operation iti success lo ham, pi dinga thi ham, ta hung ai chu ken sai na ka ko he. Eiho mi gamdang a um hivin, ahi tia chu pau thei lo he. Pi dinga na mu a lunghan ham koni tia chu sem. Kei a um kei, kei nei dong ta. Side a ei ka pui doh e. Doctor pa kimupi dinga mi ma mi group lut vai ta chu. Manipur chuan bangai chuan leu i boi diu e ka ti ken. Ajeh chu chi hospital he na, gamdang Assam, Guwahati he. Hung vin idara, idara ka ta, ka ko, so ka ko, ama ho, ipi na sei nom, doctor pa, ipi inquiry na bol, kei nei dong sa. Ka ti da so. Dina umpi a pana pat a chai na gei kei ka he. Ipi inquiry na bol nom, ipi chu operation success nu ham, ji chu sei vin ka ti. Na mi na na mu wa na sei got ham, ole adjustment a na sei got ham, emotional a na sei got ham. A thina nai na wal ju wa na sei got ham. Na, ele ipi dinga na sei got a doctor pa chu na hol ham, ama operation he na. Aman kin ka mit a ka mu doctor pan. Bol thei chana bola eiho pi no chu encourage ei bol chu ka changa um ka hi jeh a chu. Sister, don't worry. Ata ta he ei tham ji chu ka mai hong hi. Hita bong doctor chu itia ama chu a thina ding ge ya so lut ding ka tahsan lo iken. Doctor pan a bol thei chan a bol na so ka loi ka pai ngen ja. Ama ho nu dina. Kei gel sang sang ama hon a gel ko so. A von a khel pi uva, a mai a mit thi kai uva, thi pi uva, a lai thi a kai, mi chan mi patient dang a bol lo pi ama bol a, Jesu kei ei lungset uva. A u a nau nun gamlha ta Manipur a kona um pi ayu, pau ama ho hi, a insung mi jong hung jo lo tia. Security ho gen ei lungset uve, kei chu ni 15 kom pana ei het val tau. Mi wa chong a check ji uve pa song chu, kei chu, jao, ata ka khai le le, ta in banga ka umai ta so val pa na. Tia chu kin chapang ho chu ka sei, chapang kin kei sanga ta ai ngo mai thei, hen hen ngo mai. Ai wa kin patient lia ka sei. Ipi na lungmo nau ma, henge, insung mi na hi na wa iti thi ham ta doctor pa ka ma na ja no le all chan chi win na. Goram ma kin a tia thi jo nu ai hon hospital a hala i bol chu require ahipoi. Ka ti da chu, eiho, thi nung kichai nua ipi na sei gun ham, na doh nom na kei nei dong ka tia, kei in kum dong ka bol le, a boi dan nan chu na. Hi da chu ta chai, chomkhat jou a, kei Guwahati a college ka na kai lai, ti dam ka na um lai, ka kihetpi mi tam ta a um tho het cheng dan, ama ho contact ka bol, ko the mi ne, a pe pe nan dan lu wa, mi som langin pon a silpi, sum jong ka he poi a list a sim uve, tampi chi chan langin list sum jong an pi uve. Chule mi tam ta ga kisei le khosung khat mi jat hunge, jani chu kol ho jong lungdong e. Thina man ahi vang chu kei ka kipa he. Langkhat a chu ka lung jong hang he. Hichan gei genthei ka thuak o in ve lo a pu a ti tamang na kei emotionally ahi vang a langkhat a ka gen le. Ka jipa yo se. Itna mi tum bula e nang ko ham ka ko lo chu. A ban a ban a hung kihato a e sopi ho ti le ta chu le mi khat de de chu. A boi na lungneo lo di. Kei Khongsai Inpi lamkai ka he ti chu ma chun. Ni ana thim sum pu ro pa chun. Cha hi a chaina langa a kong mong he ma chun a pu doh a. Sum jong 10000 a pu doh a. A chaina langa chu eiho toh Saikul MLA U Kimneo na. MLA nu chu hunga. Sum jong 10000 ei piu, gari ma nei khat na de ta man hoi ta vai ha na nei. Pastor ho no tauna mana, ei mi ho si chu ta hi ka ki gol a, ka tam a, ka tam ka phone a video me, mi som tum me ka hi, kol ho no ki dang ei sa ui. Phat tau dina chu, thi nu ei vang pha ka sa. A hu jong si chun pon jong an choi a, a silu, kei ni jong ei thamon u, mamang jong an thamon u, boi, na ka lo ven le a tiu. Ei lai na pi wa ti a chu, ei hu vai tha u chu. Ei hu vai na pan na kei te a pang ing, sa pi kim ni jong jo se na, kei ambulance chun pang ing ti chu. Kei ni o, ambulance chu kei ka loi pan a tha na pang a hi tai na, ka ti chu. O, hi jong si a ti a ta ka kheu mi, mi ben mi lal jong hi vang pha ka sa e kin wa. Ka kiho som som in cha ho, ei gon som, bu ka nia win boi, ei ti win, le kha paper work, everything chu, ama ho chu nei bol pe tai. Sum le pai ge yang podo na the, ei podo pe win, insung mite jong a thusim ho ken ka sei. Ama ho jong hi nei lo te jo chana kijen, dina dam nom val china hi, lai muna ka num kon kha chun a se, hi pong man ta mai pi na bol ham kijen nupi kha la ni chana, mihem lunggel cha ken cho ka ma poi. Ajeh cha ama ho la poi, ama ho lunggel a se tai na, ai va ka u dina, ana dam nom expression ho cha ken, ka het jina cha, ma ka sei lo he, ka don lo tai, ama ho cha. Chitia cha dinmun ka na tu ho na hi, chule abana hi. Lai ka hung na wa kang, hu lai ka Kangpokpi tai. Edina Kangpokpi ham. Kangpokpi ho bu hon ei na nga kit ta ve. A tam dan dan chu. Mi tam tah in ei na nga wa cha bong noi han lang singara, kek ne thei tam ta koi wa ei na nga hen se koi bol. Nupi koi ko ma min vang ken ka het po, ka ji u chong ho ti chu na. Olai do ta. U chong ho loi pipi ta ma wa chu pon an sil kit tai. Boi na lungneo lo diu te ana thusimo do. Tauna chomkhat ka man wa keng chu dina na chu sot ka na ei sei sa u na, kan sei la he. Abana cha chu ama hon phat ta avai kha nai ne ki ama ho chunga ka kipah e na, sum jong themkhat tia chu in pe kit u hi. Hitia mi muan, alungsetna ho hi ka vetna hi le, Pathen in alungset ve ti ka phongdoh nom in na. Thina manna hi jong le, tuni nikho a lai kikhopna hi, kei hi ahile, tua hi atamjo, ka nu me ka dai ti jong leng jat la, namdang jat dang a um ka hi tai ti ta nge na. Ka chunga chu thil jong ken Pathen thilgon a ka kila lungmong sel a ka um e, ka mu poi ka ti poi na. Ken lai a, tuni nikho a hung kikhom ho, achaina kei a ka sei nom chu achate ka ti hoi. Nangho, na na khou kha a ding sum le pai a kithopi thei ham na. Ale, neh le chah ipi nei uvam ti ho hi khosung mi hon jong themkhat na na vet ji diu va hi ka request in, chule thil khat jong ka sei nom kit in, ei atamjo eiho mihem hi, ti sei di ham, regretting na, regretting, ipi, iti di tam ei pao a. Nung kisih i hat uve. Na, nung kisih i bol lou de, nung kisih jeh a mihem tampi i chan gei a kiboi e. Na nung kisih louna dinga chun tuni nikho a na henga thil khat athum le, nidang la ka te, na, tina lou dinga hoi tham koi chu tabang a um e ka tina hi poi o. Eima life a ga nei dinga thi chang ka sei nom. Nung kisih na in kwan a tu louna dinga na koma ngaicha thu nian lang na bol nom khat chu bol in ka tina hi na. Tua, chi jeh a nangho jong, na hin kunin khua chi ka chu sei hi, kimel chi jing uvin lang, na jo chan uva thil pha bol leu chun tuni nikho u dina bang a nangho na. Hitia welcome in na bol diu hi ti jong hi ka phongdoh in, chule lai mun a hung kikhom jouse na chunga kipathu ka sei in, insung miten jong nei ngailu vin nei na kineppi na tabang jo ka hi jou tapoi na. Nei kineppi dan dan u chu phe phe koma chen dam jel dinga tahsan leu jong um ahi, according to my view. Nei kineppi nau tabang a chun ana ding jou ta hi jong le nei ngaidam uvin lang. Ka u ka umpi sunga kei jong ka lung hang ji ka dang in sei na mang kei jong break nei lou ka he. Chi jeh a abang kha kha la ka u jo nau kan ho se ji ta na mo va le ti ai ka hu kina di di ji wai tai na. Hiti jong chu he jo nan mind na bol lou di insung mite jong kei hospital um sunga. Ka lungneo na le lunghan jeh a ka seidoh um jong le nei ngaidam um tin ngaidam ka in thum in, chule khat jong ka sei nom kit in, sum le pai a min jong tamtah in kithopi in chua chua insung mi toh kiho tau tin chule mun gam la tam apu pa chapa di bana Seiminlen. Seiminlen dong ngal na, me len dong ngal jong ha buin an buipi na, Seiminlen jong in ama vetna hi sum tampi an pi, a jat vang chu ka sei nom pon na, ama operation dinmun a hi sum tampi an pun Seiminlen le insung mite chunga jong kipana sangtah in ka in pung in, Lenlen jong a tu a tham nan Pathen in phatthei boh tan tia. Mi na sei khel sei val ka nei ai ne Pathen in nei ngaidam tin ka hung tao. Keima phat chan ta.